Outside. Not the boat thing. Ia, e te malu loa te fakatasi na sosoo mai loa ko mua ki te feiloai te la konei. Ia, ka ko fakaoko mai te fekau i te malu katoa o te saofaga o tatou. Ia, kafai e oti tatou mai konei, ia, e mafai loa ne koulua o tonu loa ki te West Wave. Mo tatou kola i konei, e iloa tatou kona i konei. Te tafa o te swimming pool lasi tena i Henderson. Tena i tafa o te Beckett Center. Tena te koga e olo tatou ki ei. O fakatasi, ia, te kaiga ko te afa o te tasi, te ko atu, kae mafai loa tatou o olo. O fai se i ei. Ko fakatoka mai te kaiga tatou. Te kati tena te fakaasiga mai i te kaiga mo te malu o tatou katoa ne o mai. Ia, mo koulua kola se ki, na ko iloa ne koulua kona tino o tou kaiga, e fakamumu atu mai lakou kona se. Tell your wife to get rid of those things. Fakafetai. What? Did you hear that? Hold your tears. Baba, e ofi. Fafetai. Sina. Okay, kona ko te laua toa me kia Lavinia. Na, fakamole loa. Talofa mana tau i se tino i te telefoni tauave, ia mo te mobile. Tela se ia koe. Molemole loa, tuku mai laka ki au. E une au te tino tela e sala te mobile. Fakamolemole loa. Suela e mato. Ongi te mea fou. Ai. Ai. Ako fea tamata. Fale. Na, nearly. Ko fanoa moto. Koe loka te lau manatu e. Ke la matou, ko ni a ngata ko olo ki te fale, ko drop, ko fa olo ki te fale, ko fa. Ia, ko ia ki te hole. E kana ko matou, matou, ia te ifo tou tiki ma te fale. Ei ko se taku te mea. Mea tui? E mumia mai au E mumia mai au i tama kona, e mumia mai.